Ногайлар, буьгуьн Туркияда Голландиядан келген бизим кардашларымыз, карындасларымыз, бебелеримиз келип тур. Буьгуьнги куьнде, бу айда, бу юмада болган бизим Арслан Яллыевти чемпион болганына Голландиядагы ногайлар кутлаймыз дейди. Эндиги кутламага соьзди беремиз. Голландиядан кикбокстынъ чемпионы, тхэквондода 2015-те, бу аьруьв кызга беремен соьзди. Merhaba. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Başka değil. Benim adım Esengül. О, Эсенгуьл. Арслан ногай. Tebrik ederiz. Сав бол, сав бол. Алла разы болсын.